सरपंच चुनाव आया है, लोग अब घणा धूमा करेगा। जो राम राम नी करता था, वे भी अब राम राम करेगा। अरे, जो चा तक को नहीं पूछता था, वे भी अब चा को पूछेगा। बोलेगा के काड़ी, ए काड़ी, कईं निकली रा। आवो कनी दुकान पे, थोड़ी तो अपने चा तो पी ला। एलके ध्यान राखजो थीं, अपने खड़ा वई रहा। और म्हारी बात थीं ध्यान ती हुण लीजो रे दादा थीं। अतरो खर्चो भी मत कर लीजो, के खेत को दोबड़ा भी थांका ती कोनी। अरे, अपनी सोयाबीन को पेला ती सटल थीं राखजो, के ऐन टेम पे थांने सोयाबीन को बीजवारो नी मले। और एक बात और थोड़ी ध्यान ती राख लीजो रे, चुनाव अब की बार अषाढ़ महीने वेगा। अषाढ़ में तो आंधी तूफान घणा आवे है। आज आंधी तूफान आवेगा ने सोयाबीन की सीजन भी चलेगा। अरे, पहलो चरण थांको 25 जून को है। अरे, दूसरो चरण तो रे 1 जुलाई को है। अरे, तीसरो चरण थांके 8 जुलाई को है। फिर भी परिणाम थांने हामण महीने मलेगा। तो दादा, वीडियो हाव लाग्यो तो वे तो शेयर करी दीजो। शेयर करीने अपना दोस्त पे भेजी दीजो। और अगर वे तो चैनल ने थीं सब्सक्राइब करी लीजो। आप सब ने मारा आड़ी ती जय जय सिया राम।